Assikaqa cakneq mingqelleq. Umyuaqelaranka tua-i yuut mingqetullret maantenrillret. Umyuaqluki, umyuaqa tamaumavkenateng-llu wangni cali maani tuar cali uitaluteng. Tua-i-gga nalluyagucimavkenateng. Wiinga Kelly-ugua, Kelly Lincoln. Yugtun atqa Anglluralria. Ilanka Qipnermiungut cali-llu Toksook, Nunakauyaq. Mingqeyaraq wangni piciryaramta ilakaa nutemllauluni akwarpak akwanun, imumirpak yuumta calalqelluku, piciryarauluni wangkutnun Yup'ignun. Ellangutkellruaqa. Ilanka, aanaka maurluqa-llu mingqetullruut, cali-llu allat arnat nunamteńi mingqeguraraqluteng. Tua-i anglanaqluni tangvallrat. Ayuquciryugnaqluteng. Tua-i-gga elicugnaqluni tangvallrat. Ciumek ayagnituut umyuavkun. Umyuarteqluten piliyugluten. Umyuavni tauna uitamaluni. Utaqaluten-llu taperrnat assirillerkaitnek, assirikata-ll' tua-i auqluki. Tua-i-ll' qerqullugluki kinercirluki, kinqata tupigluki agartarkaurrluki. Qerqullutuit agarcunariluki. Tua-i-ll' kinercirluki tuaten. Mingqun, yualukat, teguunerkat, qaralirkat. Ilait-llu yuut aknirnailitarluteng pilartut nemrutkaitnek. Cali-llu mermun puqlanilriamun akurtaqluki. Kenicirluki ciumek pilivailegpet. Anglanaqluni elitnaurilleq. Anglanarquq allat ilakluki. Taperrnarculleq anglanaqluni wall' mingqelleq. Mingqeyaraq ilakutellrianun pilallruut ilakutellriit aqumgaluteng, qanemciluteng, mingqeluteng, anglanaqluni cakneq. Ciumek alerquayugngaamken callerkarpenek ciumek. Tua-i-ll' mingqeyaraq imuuguq elitnauryarauguq allamun. Allam wani alerquagarkaugaaten waten caumaluten ciuqerpeni cali-llu tua-i-gga maniiluten qaillun pillerkarpenek, tua-i-ll' tuaten elilluten. Una wani mingqeyaraq piciryarauguq Yup'ignun. Tua-i akwarpak akwanun piciryaraullruluni nutemllauluni. Cali-llu una mingqeyaraq arcaqerluni elitnaurutkarkauluni, elitnaurutnguarkauluni ayagyuamtenun. Pinrilkan tua-i tamarciqluni kina piliyuirusskan. Mingqeyaraq man'a catairutevkaryuumiitaqa. Kina-llu mingqeyulria mingqesqelluku, piyukuni piyugngauci. Quyaviksuganka cali mingqetulit cali-llu ilanka cali-llu class-allruukut CIRI Foundation quyaviksugaqa and Southwest Alaska Arts Group-aq cali quyavikluku man'a mingqeyaraq cingumaluku cali-llu tua-i-gga assikluku tamaumasqevkenaku. Quyana cakneq.